Aduaku manungu kamamlo. Aduaku manungu tanmamlo. Asinbo sardak si mana asarko. Lubi sup kebi sup kara tungge layang dupa nomong ajona.Aruagu manungum kamamlo. Aruagu manungum tanmamlo. Asinbo sardaksi matné sarko. Lubisupé kébisupé karadungé layang bipé nomong ajoné. Hello Mising réngam, appíng kumríksudung ngok CK Official YouTube channel sopé. Aru logoté kumríksudung Sodiyabokké bore bo duné takam Mising réngamém. Silo ngoké shooting dung, gíné shootingé olok konang kolang shootingé Lubisupé émnam gandém. Aipé tatpo tanpo nitom moné ngoluk Mising réngam arasok jonopriyo konthosilpi Lekhan Kumbang odok Nisha Omé bínyiké monam Lubisupé émnam gandém ngo silo shootingé. Ngo lédulo gídak ngoluk Bhaskar da director, odok sister, odok appíngé video sém kapa ipé, screen mapé agodolopé katíla dutoka. तिमी बिना यो जीवन खाली भन्छु म। तिम्रो साथमा यो जीवन हाँसिरहन्छु म। Hi guys, aipé donyi dak, donyi arang so ngoluk shooting solila dung. So aya sé moisé tidak, édémam sin aidopé émna edit kala kai. So appíngé ayalangka, appíngé support langka, appíngé subscribe langka. Nolu jodi ngolum support la, ngolu video kabitíla dupé mílo, ngolu sémyam sin aido aidopé mopé émna sesta é. Odok mane éddíko cover video ngo motolen official video ngo mopé émna sesta é. So nolu appíngé ayalangka, appíngé katíla dulangka ngoluk video ngo, appíngé WhatsApp di status lelangka. Odok supak lopé ngok channel sém katíla dungge jodi subscribe mada mílo please subscribe luktéka. Video shooting nam sé agodolpé kalíkpotéka. So guys, odok video sé araikabong, shooting araikabong. So appíngé ayalangka, appíngé subscribe langka, ngok channel sém appíngé share langka. Odok oti unkale aya asé, Lubisupé lomdanna nolu kabegekupé, appíngé aya bité, appíngé share langka video sém. So silok video sé, ségungaboi, Mising réngam uroi.